Chapter 13, mutu wa bu13. Ndita ya Bambunda na Baputukezi munima ya kukwata Mwene Mbandu Kapoba, ndita ya Kolongongo. Munima ya kupujula bitanda na kulwisa bindele ba bitanda na bindele ba bimbongi bakakufwetesa lisimu, bindele bezile na mashwalale ba miyati na miyati mu kulwisa Bambunda mu lifuti lyabo lya Mbunda. Ngeci balitambule na kulikumbasana ku lifuti lya Angola lije bakele na kushwana bakebo Maputukezi. Bindele na banu babo, na miyati ya kuyehi na Kalunga Kamema, na Baluchazi, Balwimbi, na Bangonjelo, na Nyemba, na Milatu, boshe bakele mu bushwalale bwa bindele mu kulwisa Bambunda mu Mbunda. Miyati eyi yakala mu yatangwa ya lifuti lya Mbunda. Bakebo bindele babakobelele ngoco mu mafuti abo, co mo balita na kukobela bushwalale bwa kuya na bindele mu kufungula mafuti a bakwabo banu ba kuzibala. Banu balaja bamo bamwenemwene bindele ngwe tulunga, co bakwabo banu ngwe tusitu. Lifuti lyoshe lyakobelele ndita ya bindele na mashwalale babo, kubanga ku mitambela ya Indondolika kuje ku Kangamba, ku balibangele kukobela na kutunga kombongi mu lifuti lya Mwene Kangamba wa Kambunda. Thimbo eyi Mwene Mbandu banamwibilaja na kumutwala kuli Maputukezi. Mwene Kazungo banamwaka ha bumwene bwa Mwene Mbandu. Olojo Maputukezi kubamulwisile mu ndita ije, bakena kulwisa lifuti lya Mbunda. Banu mu lifuti bakele na kuyanda, olojo mwene yabo wakele mu koloka na kulitombola na bindele. Bakulunu bakatuleka ngwabo, ba Mwene Katota na Mwene Lyelu na bimyata bakutakama ngeci mwa Mwata Kalulu, Mwata Kaliki, na Mwata Bushuka, Ishakabila, na bakwabo, bake bakele bantwama ba ndita ije. Bana ba bimyene babo bamo bakele mu ndita ije ya kubingilikiya lifuti lyabo, kuteba balitambula Maputukezi. Ba muna mwene Mumbamba Lyondi, na muna mwene Limbwambwa Kalyangu, bana ba Mwene Mbandu Kapoba, muna mwene Shwana Nyumbu, na muna mwene Fenganyeka, na bakwabo bamo, balwele mu ndita ije. Na Mukwetunga Nyundu Muthango walweleko manene. Mwene Katota watakamene na kutapatapa bindele na mashwalale babo na kubatabula mitwe na bwongo to mu ndita ije. Mukemo Bambunda bamulundumune lizina ngwabo Katota kalya bwongo. Bambunda bakele na kulwa na mata a tuhya, aje bakele na kulandalanda ku Bimbundu na bindele tai kanda baije mu Mbunda. Bakele na kulwa lalo na mata a luthipa na mikili na mingamba. Ngwe mu tunendeka ngwetu, munima ya kupujula bitanda bya bindele, mulije ndita yashangumukile ku Luwe, kwimbo lya Chikunga. Bindele banenele mashwalale mu kulwisa Bambunda mu kulinga shambandinga ya bipako na banu babo, bakwabo bindele baje babenya bije bitanda bapujwile, bitanda bapujwile Bambunda. Co lalo kethi shambandinga lika, olojo kufungula lifuti lyoshe mangana lipwe lyabo, balipandakane ku lifuti lya Angola. Ije ndita kuli baje bindele yakele na mutambela ibali, yakele na matumbe abali awa. Citela ca kutiya bakwabo bindele bakabitanda na kupukula bipako byakele muje mu bitanda, na kutambula bene lifuti lya Mbunda lipwe lyabo Maputukezi. Ngeci twendeka ngwetu kuli baje bindele capule ngwe ije nguli tukendeka mu Cimbunda ngwetu na tuzi na mashu byoshe kwija hamo lika. Na shambandinga na kufungulula lifuti byoshe byendelele hamo lika. Bambunda bakashaka bankwambi. Omo Bambunda bamwene ngwa Maputukezi na mashwalale babo banatumu manene mwaya lifuti, nabo baile ku miyati ya ku mutambela wa ku cibanda kukashaka banu bakuje. Ngwabo bakubakwathe kusheka Bindele na maselebende babo. Bambunda bamwene banu bakuzibala banalipandakana na Bindele, balwisa Bambunda. Na Baluchazi baje bezile mu kutunga mu lifuti lya Bambunda, nabo thimuka banalikumbasana ku Bindele. Baya na kulwisa na kupupanga banu mu membo a Bambunda. Chapule chuma chashwamwa mu lifuti. Ngechi Bambunda nabo bayongwele butumbe bwa kukalanya miyati ya ku chibanda, Namibia. Mwene Katota Kalyabwongo ikeye wapule ntwama ya baje bimyata ba ndita baje baile mu kulanya banu ba ku chibanda. Baje banu babakashakele kuje ku chibanda, babatumbule ngwabo Bankwambi. Baje Bankwambi baile nabo mu Mbunda na kulwisa Maputukezi na mashwalale babo ba banu na milatu. Baje Bankwambi kubezile na mata a tuhya, bezile na mata a lusipa na mingamba ya kuzengelako bifundo. Cho kwasha ha binjubo bya Bindele na maselebende babo, cho bishwa matuhya na kwenya. Bambunda na Bankwambi balwile na kwenyeka binjubo bya Bindele na mingamba ya kuzengela bifundo. Kutwala muje, baje Bankwambi kubathele kulwa bwino omwe ya kujeneka kuzibuka bwino kulwa na mata a tuhya ngwe aje bakele nao Bambunda. Ije ndita Bindele baitumbule ngwabo ndita ya Nkwambi, omwe mwakele Bankwambi. Bindele banena Chindele wa kutakama mu ndita, Kolongongo. Omwe Bindele bamwene ngwabo Bambunda banakolesa mu kulwa ndita, baile na kashaka lishwalale wa Chindele wa kutakama manene mu bindita. Mu kulwa no Chindele wa kulonda ha kabalu wa kutoka, wa kuya na kushatuka, oku shukwa ina Chindele aya na kupilula buta bwa tuhya bwa mitelembe. Bambunda balwile nendi o Chindele, bamumwene kutakama kwendi kwa kulwa ndita, oku nalondo ha kabalu. Balishaka manene na kulihula ngwabo, Chindele muka ou wafumine kuli? Baje Bindele balibangele kulwa nabo kubatakamene ngechi mwa uje Chindele wakukotokela. Bamulundumwine lizina ngwabo, Kolongongo kakundukundu. Kolongongo kakundukundu. Bambunda bamwakele mu mwatho, na lelo lino bali na kwimba mu kwimbila makithi matotola ba chilika cha mukanda. Kolongongo kakundukundu, kakundukundu. Likithi muka, eye Kolongongo. Beya bamutakela tuhya twa mbaka. Aye natwo, eye Kolongongo. Balwe na Kolongongo kumuthininika buta na kumwasha mitelembe na kumukwata kwahi. Kwasha kabalu kendi mitelembe kumukwata kwahi. Aya na kushatuka manene na kuya na kulwa. Bambunda fundanga yaile na kuhwa, ndita muyaya muje. Bukalu bwa kujeneka fundanga mukati ka ndita bwapule bukalu bwa kulinga na mesho ngengu. Fundanga balandele-landele ku Bimbundu na ku Bindele ba bitanda yahwile. Myaka ije kuyafwile ngwe myaka ya lelo ya kwenda kwa kwathi kwa kuya mwaya mafuti eka na minyau na bindeke na kulizibuka na miyati yeka na yeka ya Bindele ngwe ololo. Chakula ngwe muje tukate chithimo ngwetu: Akunyila njamba cho ukajwela ku ndonga. Oshe ikunyila ndonga cho ukajwela kuli? Bathangulu betu balimwene ngwe ina banyila ndonga, noka kukajwelela kwahi. Ngwe ngechi mwa lelo, ngwe kwakatukile bamo kuya na kulanda fundanga na bitwa ku mafuti eka, na kuya mu kulwa na Kaputu. Olojo ije laja kukwakele kweka, kubazibukile kwa kuwanena fundanga. Bindele bakele na fundanga baje bapwile bitozi babo. Babindikile bakwabo bindele na miyati ije yakele mu limbaba lyabo. Baputukezi ngwabo kethi balandese Bambunda fundanga. Bindele bakebo bakele na kubanenela bitwa na fundanga kufuma ku Luanda na Biye. Bambunda chabakaluwilile kweta muje na fundanga yoshe mamama. Kolongongo na mashwalale bendi bakobelele lifuti lya Mbunda na kuthiyanga banu na kwenyeka membo na bishete bya byakulya. Kwakele kuthila kumo na banakazi na banike na kushomanga tukeke mu bingunju. Mwiyahwile fundanga, Bambunda batwaleleho kulwa ndita na mata a lusipa na mingamba na mikwale na makunga, mukwimanina lifuti lyabo kuli baje bapwile bakali puku lya kuya na kufungula mafuti a bakwabo na kufukilamo. Baje babenya mafuti na kubatumbama ha mitwe. Bindele balimwene bunalume hamo na mathelebende babo. Bakobelele mu Nginda na kulwa na Bambunda na ntwama yabo Munamwene Shwana Nyumbu. Kwathile bitozi na Bambunda bakupwithamo noku noku. Mukwetunga Lyato wanyongele mu ndita ije. Mwata Bushuka Ishakabila ike watubakanene kulwa na ndili na kuthiya bitozi. Bakulunu bamo tai bali na fundanga, na tufundanga twabo. Bindele na mashwalale babo bakobelele mu Kashwango kuli Mwene Lyelu. Bambunda balwile na kukanyama mu ndita ije. Olojo Mwene Lyelu bamukwatele bitozi, co ba Mwata Hungu na Mwata Chitakala na Mwata Katutha banyongele ku Mitelembe mu ndita ije yakele ku nganda ya Mwene Lyelu ku Kashwango. Bakandita bathile banu bangachije. Bindele na mathelebende babo bathimukile mu Nginda ikwabo mubakathila Munamwene. Bindele na mathelebende babo bathikumukile mu Nginda ikwabo mubakathile Munamwene Njamba na Mwata Mufungula. Mwata Mufungula bamulohele mu libuli na kumutabula mande ya mu libuli, mwatuhukilile mukati ka limbo mukushaka kulohya mashwalale. Mu Mushuma mwakele Munamwene Ngobeka, ike kubamulwithile, bamwongolokele, pamo wetile mu bushweka. Mu Lwati bakathile Mukwetunga Mundanya na Mukwetunga Kupwa kwa Njeke na banu babangi, banakazi na banike, na kwenyeka membo a bishete, na kupukula bimembe na bingulu na bingombe. Baputukezi baile na kalwila mu lifuti. Bambunda fundanga inahu. Mubajenekele fundanga, bamo bambatele mata abo na kuwombangela mu bindonga ngwabo kutewesa babapukula bitozi babo bakele na fundanga, co babapithaho. Ije ndita balwile Bambunda na uje chindele wakuya na kulohya mata oku nalondo ha kabalu kendi wa kutoka, ike batumbule ngwabo ndita ya Kolongongo. Ikeyo ndita bakobelele nayo Bindele ba Maputukezi mu lifuti lya Mbunda na kufungulula na kulikumbasana ku lifuti lya Angola mu mwaka wa 1917. Mwene Mbandu bamukwatele mu mwaka wa 1914. Co munima mukemo balwile Bambunda na Chindele, ibalundumwine lizina lya Kolongongo. Eyi ikeyo ndita yashandwele lifuti lya Mbunda. Bamo baile ku Chibanda, Namibia, na lelo lino batunga kuje beni, mu mutambela wa Rundu. Bamo baile mu Buluyi, mu Njenje, mu Lyambayi, ku shango ya bindonga bya ba Lungebungu na Lwanginga na Kwandu. Bakatungile kubatungile Baluyi, Aluyi. Lelo bakebo Malozi, mu lifuti tutumbula lelo ngwetu Zambia. Lifuti lya Mbunda lyakobelele mu lifuti lya Angola na ngubulu ya Maputukezi ya bukenya. Kwakele bukalu bwa baje mashwalale babo ba banu ba kuzibala, na miyati ije tunatumbula. Bakebo bashandwele lifuti lya Mbunda. Baje banu bapwile bakakukumuna, bakuya na bakunona mu membo abo kukobela bushwalale. Bamo bakutewela ku Bindele mu kukumuna. Banu ba chifwa echi bakebo bashwanene nabo Bindele lifuti lya Mbunda. Bakena kuya mwaya membo na kupukula bya banu na kuyandesa banu mu lizina lya bushwalale na bushipai. Kayando kubamwesele banu kukasoneka lelo. Banu bamo babyana ngwabo kukwesi munu alinga bya kufwa ngocho. Mwata wa limbo kumwikila bilya alye na kubelela ngimbu ya kuteleka ya mu bushele. Kushoma kakeke, kushoma tukeke twa munu mu ng'unju na baina banakengelela. Mu Mbunda mwakobele ndita ya kulwisa byoshe bya Chimbunda. Mu bimbongi ndita, ku Bindele ba misau ndita, ngwabo tiyeni Mbunda na lilimi lya Bambunda, na kupangesa bya baje bezile mu ndita, Maputukezi na mashwalale babo ba miyati ya banu. Mafulu bamo balikumbasanene na Maputukezi mu kutiya Chimbunda. Bana ba bimyene bamo babyanene kukala mu bundungo bwa kubafukila mu lifuti lyabo, ngechi bafumine na kuya mu Buluyi. Mwene Katota Kalya Bwongo. Muna Mwene Lindeho Mulyata. Muna Mwene Kankanga. Muna Mwene Shwana Ngimbu. Muna Mwene Kangombe. Muna Mwene Shwana Mutenga. Muna Mwene Shwana Njamba. Muna Mwene Kabubi. Muna Mwene Mumbamba Lyondi. Muna Mwene Lyangengela. Muna Mwene Chinyundu. Muna Mwene Ngunga. Muna Mwene Chiputa. Na Muna Mwene Limbwambwa Kalyangu, boshe aba bafumine mu Mbunda na kuya mu Buluyi mu myaka ya Mwene Yeta 3, Yeta wa muchitatu. Baile mu mwaka wa 1917 kutwala mu 1924. Ku Mbunda kukeko kwasalele bimyene na bana ba bimyene babangi. Mwene wa Ngoma Kadhungo Shanda wafumine ku lifuti lyendi mu myaka ije. Mwene wa Ngoma Kadhungo Shanda kafumine mu lifuti lyendi mu myaka ije. Wakele mu ngubulu ya Maputukezi. Mwene Katota Kalya Bwongo wembile mwaso wa ndita ya nkwambi naije ya Kolongongo mu kuya kwendi mu Njenje ngwendi: Katota Kalya Bwongo ngwe njakele na Munanana Mwene Lyelu, ndita ngwe njiloya lelo twi. Katota lelo. Katota. Katota njiya mu njenje. Katota lelo. Katota. Katota kalya bwongo. Katote. Ngwe njakele na munanana Mwene Lyelu, bindele ngwe njiloya lelwe. Munima mwene, munaina Mwene Lyelu, wanyongele mu ndita ya Kolongongo. Ou mwatho na lelo lino Bambunda bachiwimba, mukwano ka Mwene Katota kalya bwongo. Wakutungile mu Zongwe, kukeko kwatokelele laja mu Zambia. Wafumine mu Mbunda munima ya ndita ya Kolongongo, ike kakele nabo mu ngubulu yabo ya bimbongi na basoba. Katota kalya bwongo na bindele ba mu mbongi ya Kaoma, Mankoya, ba laja, bamudhibukile ngwabo wapwile mukandili na kukakushaka kulemetha kwa bumwene bwendi. Na bimyene bakulukena ku Mwene Mutondo bamudhibukile. Ndita ya kupilula yahwile, bindele, Maputukezi, bakobelele na kutunga bimbongi bya kuishwanenamo lifuti lya Mbunda mu bidhango byabo. Muje mu kwendesa lifuti, muke mumwethile kayando ku Bambunda. Bindele, mu ndita, bakutambwile lifuti mu ndili ya mitelembe. Olojo nebi balingilile muje mu lifuti bya kulindula na kulitwala ku lutwe byai. Nabo bene kubakele na cheke cha kwindula lifuti. Mukwetunga Nyungu Muthangu Isaac walwile mu ndita ya Kolongongo. Mwene Mbandu wa muchibali Kadhungo Shanda. Mwene Mbandu wa muchibali Kadhungo Shanda, mwene wa 21. Mwene Kadhungo ike wengile inanu, Mwene Mbandu wa kulibanga Kapoba, bamukwatele na kumuthebunwisa bindele. Ikeye Mwene Kadhungo wapwile muna ba Mwene Kameya Kashukwe, ka ba Mwene Bukolo Ngimbu Kanchungwa, baina ya Mwene Mbandu Kapoba. Mwene Kadhungo washwanene ha ndita bene taikanda itule. Mwene Kadhungo washwanene na ndita bene taikanda itule. Bindele bamwanene bikobelo na kushimbika pandelo mu nganda yendi. Obyo bikobelo byapwile libikanulo kefi bya kasingimiko embwe. Bamwanene na chipoya cha kumwambatamo ngwe chindele wa mbongi indi wa mithau. Bimyene ba Mbunda bakele na kwendela ha nkomba ya ngombe, ngombe ya mwene wa kulemeka bingenjo, kwedhilila weyenge, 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 ngwabo mwene owo aija. Bipangi bya Mwene Mbandu wa muchibali Kadhungo Shanda ha bumwene bwa Mbunda. Mwene Mbandu wa muchibali Kadhungo Shanda watungile nganda yendi baithanene Kalyamba, muyehi naije nganda wathedhele inanu, Mwene Katabola Mbandu wa muchitatu Kapoba. Munima yoyo nganda, watungile ikwabo bathanene Libingi, binunda bya kulinjakana kutunda ha nganda ya Kalyamba byapwile 20, 20 kilometers. Mu nganda na nganda, wambatelelemo lishano, balishano bawana. Mbanja yendi ya kulengeji. Wa kulibanga Lyambombola, mwata wa Mweni. Wakwatako Abilama, mwata wa ku Munyunga. Wa muchitatu, Isha Kadhungo, mwata wa ku Munyunga. Wa muchiwana, Tolothi Katako, mwata wa ku Munyunga. Imyata ba milonga ya Mbunda ku nganda. Wakulibanga mwata Kawewe, wakwatako mwata Kanjamba, wike mwata Lyambombola. Wa muchitatu, mukwetunga Thoto ya Thikwe. Wa muchiwana, mukwetunga Shwana Mutuba. Wa muchitanu, mwene Chinyundu cha Makalu. Wa muchitanu na umo, mwene Mumbamba. Wa mutanu na babali, mwata Shwana Munjini. Wa mutanu na batatu, mukwetunga Nyundu. Wa mutanu na bawana, mukwetunga Litwai. Wa bu-10, mwata Kambole. 11, mwata Kafwana. Wa bu-12, mwata Shwana Mbambale. Mu bumwene bwendi, mu thimbu ya myaka ya kutunda 1914 kweta mu 1974, mwene Mbandu wa muchibali Kadhungo Shanda wapwile mwene wa ngoma wa Chiundi, nambe ngwe bumwene bwendi babuthindakanene manene Maputukezi. Olojo wapwile mwene wa mukulunu ku bimyene boshe ba Bambunda mu mafuti oshe a Angola, Zambia, Congo na Namibia, kubali bimyene ba Bambunda kwoshe. Nambe ngwe Maputukezi kubanene mwene Shanda ndili ya bungubulu mu kwendesa masoba indi bimyene bendi ba bandondo, oloni wakele na ndili ya chithemwa cha kubendeselamo. Bamwanene kalemesa kakama, ngwabo ikeye mwene wa ngoma wa Chiundi. Lifuti lyoshe lya baje bakele mu mafuti eka ahanja ya Angola, ngechi mwa Zambia. Aka kalemesa kakeko kamwanene ndili ya kwendesa baje masoba bendi mu mitambela ya binganda byabo mu lifuti lya Mbunda. Bimbongi na mitambela ya lifuti lya Mbunda na masoba abyo, wendesele mwene Kadhungo Shanda apwile ngechi. Mbongi ya Lumbala Ngimbu. Mazina a masoba na ndonga ya nganda. Mwene Luneta Ngubu, Lukula. Mwene Lema, Lukula. Mwene Chiputa, Lulamo. Mwene Chiputa cha Lyabenga, Midhekwa. Mwene Liula lya Thibi, Nginda ya Kangimbu. Mwene Lyonde Biyela, Mwokoi. Shwana Mbambi, Kabula. Mwene Makayo wa Lyelu, Mushuma. Mwene Luneta lwa Tapalo, Nengu. Mwene Thempyeka Kandengwe, Mushuma. Mwene Mundanya, Lungabe. Mwene Kathonda, Chalanga. Mwene Nyundu Kalela, Nengu. Mwene Chinyundu cha Litemba, Mushuma. Mwene Miwangu, Nginda. Mutambela wa Nginda, mazina a mathoba na ndonga ya nganda. Mwene Kadhungo Shanda, Lwati. Mwene Kalyangu, Lwati. Mwene Malao, Lwati. Mwene Kalipate, Nginda. Mwene Mbambo, Mulai. Mukwetunga Mbongi, Buyitu. Mwene Mulyata Ngongola, Tundombe. Shwana Mutunga, Fula. Mwene Kundi Nginda, Machile. Mwene Kundi Nginda, Machile, Lwati. Mutambela wa Chumi, Mwene Katuya Kathibi, Lwathothi. Mutambela wa Lutembo, Mwene Tepa Kalunga, Lutembwe. Mutambela wa Sheshe, Mwene Limbangu, Sheshe. Mwene Mulyata, Sheshe. Mwene Likupe, Sheshe. Mwene Lyelu, Sheshe. Mbongi ya Kangamba, Mwene Kangamba, Thumpu Kangamba. Mwene Njombi, Kubangui. Mutambela wa Kashamba, Mwene Thoma, Kashamba. Mutambela wa Muye, mabina a masoba, bimyene, ndonga ya nganda. Mwene Mbambo ya Lyabenga, Muye. Mwene Kalimbwe, Chikului. Mwene Ngandalo, Muye. Mutambela wa Kangombe, Mwene Kangombe Kashapeyo, Kubangui. Mwene Nyundu, Mwene Limbuti lya Mungindu, Kubangui. Mu mwaka wa 1948, Mwene wa Ngoma Kadhungo Shanda waile na bimyene batatu ba Bambunda ku mbongi ya Silva Porto Bié, ibathana lelo ngwabo Kwitu, ukalimona na mukulunu wa ngubulu wa lidina lya Hortênsio de Sousa, ku mutambela wa lifuti lya Angola bathana Mushiko, na mukulunu wa malombelo wa lidina lya Ildefonso dos Santos. Obungendi bwapwile okalomba ngubulu kutunga bilongethelo bya banike mu lifuti lya Mbunda. Bimyene baile na Mwene wa Ngoma Kadhungo Shanda, wapwile mwehwendi Mwene Kalyangu, Kalyapingwa, na Kambungo Thamukunga. Boshe baje batundile ku mutambela wa Ng'inda mu lifuti lya Mbunda. Eci kuliwana na mukulunu wa ngubulu ku Lwena, bacitabesele munima ya kuliwana na mukulunu wa mbongi ya Lumbala Ngimbu, wa lidina lya Lobato Faria, wa lidina lya João Desmento Rodrigues, wa ku Vila Luso, ibasana lelo mbongi ya Lwena. Eci kulomba kwa Mwene wa Ngoma, bacitabesele litangwa lya 15 mu ngonde ya Kashukwe, August, mwaka wa 1948. Oho mukakulongesa wa kabanga wa lidina lya Barnabé José Maria, bamutumine ku Ng'inda. Bukenya bwa Maputukezi na bangamba babo. Baje Bindele batambule lifuti lya Mbunda ku bimyene na banu balyo na kulishwana. Kubapwile Bindele bakulumbunuka, oko kwimbo lyabo kubafumine. Ba bandondo lika bapwile bakakulumbunuka, olojo bwingi bwabo bapwile bikolokomba. Oko kwimbo lyabo bafumine, bwingi bwabo balingile bakushekela mwaya mafuti eka na mafuti a mu Afrika, kuje kubafungulwile bakebo Bindele na ngubulu yabo ya ku Putu. Bamo bebi, bamo mapwepwe, bamo bakukindama, bamo bakakutiya bakwabo Bindele, bamo bakujeneka bipangi, bakuyebuka ngoco na kukoka mpindangano, bamo tuhutu bakujeneka mwa kuliyoyesela. Aba bakufwa ngacije, bakebo ngubulu yabo ya ku Putu yakele na kututila mu lifuti na mafuti etu, ngwabo bakuwane mwa kuliyoyesela. Kwimbo lyabo kubabashakele, ngwabo bali. Co bakufwa ngacije, omo betele mu Mbunda, kumona banu bamuje ngwe tusitu, bake balimwene ngwe na bimyene betu basalele munima. Buje buyamba ngani, bo babashekelele kwimbo lyabo, co bwaya mweka. Aba Bindele bakufwa ngeci, bakebo bakele na kwija mu mafuti etu. Ngubulu ya Maputukezi bakele na kubanga kutwameka baje bipapoki mu mafuti etu ngwabo bakupokwethe banu bakudhibala. Bakebo Bindele balwile na Bambunda baje ba cifwa cije. Muyatulile ndita, bakebo lalo bakele mu bimbongi na kushwana lifuti. Ngeci lifuti kulyabwahele, bukenya na kukaluka na kungumuka byakobelele mu lifuti kufuma ku bimbongi. Bimyene ba cikota ca bumwene babafumithile mu kathingimiko kabo, na kwingithamo banu baje bedhile mu bushwalale na Bindele. Baje tupitao twabo babatumbule ngwabo Soma nambe Basova. Mu malimi a ku Mbaka ya mema ngwabo cilumbunuka Mwene. Maputukezi babanene ndhili kuli baje Basova babo ya kushwana mu lifuti lya Mbunda. Bake bapwile bipangetho bya ngubulu ya bimbongi. Baje Basova bashwa na mashwalale babo bayandethele Bambunda mu membo. Batumine mu bushwalale bapwile Baluchadhi, na miyati ije yapandama ku Baluchadhi. Pano kubadhibukile ngwabo Bindele bakele na kubapangetha ngwe munu apangetha ngimbu yendi embwe. Bakebo pano kubadhibukile ngwabo Bindele bakele na kubapangetha ngwe munu apangetha ngimbu yendi embwe. Bakebo bamwene ngwe Bindele bana bamono kudhangama. Kayando ka lithimu kakobelele mu lifuti lya Mbunda. Banalume na banakadhi kuya na kutukula bitapalo na bikote ngwe bangombe ba matemba. Banakadhi bababwa mibila na bihanga kulinga bakuya na kulipukwilabo mwaya membo ku mashwalale na tutumwa mashinja ba bimbongi. Kubafumitha ku banalume babo na kuli bithemi babo, kubatwala ku mbongi, kukabashombola na kukabapwitha bangamba. Banalume bakukanyama bakwendekako ku mashwalale na tutumwa ngwabo bakwetuke thimu, linge ngacije muno mu lifuti, co bakuloya mu mutwe, nambe bakutwala ku bimbongi mu kubapupitha bimbalatore mu maboko. Mbalama yapule citi ca kushonga mu kulipasha mutambela umo ngwe cikathi, kushamuna na maninga. Bwingi bwa baje banu bakele na kukwata mashwalale na tutumwa mu membo na kubatwala ku bimbongi byakama ngeci mwa ku Lumbala, bakele na kukanyongako. Bimbongi byapwile bya kunyonga banu. Oshe munu banamutwala ku mbongi, co bambembwa yendi na bimbunge shoti. Banu bakele na lyoba lya bimbongi, omo kwakele na kunyonga banu babangi. Bambunda bembile mwatho wa kulila baje bakele na kunyonga ku mbongi ya Lumbala ngwabo: Banana baye, woye, woye lelo banana, woye. Bana ila, bana ila kulijo, banaye ku Lumbala, woye, woye lelo banana, woye. Ku Lumbala kulijo, ku Lumbala kukanyongetha, kwaya wange, woye lelo banana, mulileni ye. Na lelo lino, omwatho wapwa kulila nawo ku Bambunda. Ku Lumbala kukeko batungile mbongi yakama ibalukile Maputukezi ngwabo Gago Coutinho. Lelo baitumbula Lumbala Ngimbu, mutambela batungile Bamwene Bukolo Ngimbu, baina ya Mwene Mbandu ibakwatele Bindele. Mashwalale na Basoba ba Baluchadhi anga bemanene kumo na Bindele. Kutwala muje, bimyata ba Bambunda nabo balekele bana babo na behwa babo babakwenje, ngwabo nabo bakobele bushwalale na butumwa. Olojo kuchakwathele manene, bukenya na bupapo kitai bunalitilaja. Bambunda bashangumukile lalo kufuma mu lifuti lyabo na kuya mu Njenje. Myaka ije, Buluwi bukebo tai bunakobela mu ngubulu ya chikungulukilo cha Bangeledi, Bindele ba ku England. Ngubulu ya mwene wa Bangeledi tai kanda atambule lifuti lya Buluwi. Nambe ngocho, che chikungulukilo chapule cha Bangeledi bakakufuka, bakakutondatonda mamanya a ndando, aje bakendi mu mikoti. Baje Bangeledi kubanenele mpindangano mu lifuti lya Mwene Liwanika, ngwe ije banenele Maputukedi mu Mbunda. Ngechi banu babangi bafumine mu Mbunda na kuya mu Buluwi, mwafwa bakabele kuoloka. Mu Mbunda mwakobelele Bindele bakuhutwa. Baje bimyene balikelele mu Mbunda, babanyekele ndili yabo na kathingimiko ka basoba. Bambunda chabatangele, bimyene babo ba chithemwa babanyekele bumwene kuli bakakwija na Bindele mu bindita. Bakebo balipambelele mu lifuti lya Mbunda ngwe lyabo. Baputukedi nebi banenele bya kutwala lifuti lya Mbunda ku lutwe byai. Bathindiye banu kwendeka lilimi lya Putukedi na mwaya membo. Malilongethelo ai, kubatungile. Tulilongethelo twa mamithau twa kulilongethela Chiluchadi keho, ku bimbongi na ku mamithau mu Mbunda bakobelethelemo kwendeka Chiluchadi. Baputukedi kubashakele kulongetha banu na kubatonetha. Bakebo mafuti abashwanene muno mu Africa apwile mwa kupwithila bufuko keho, mwa kuwanena thela, kenya, mayo a binjamba, bilambu bya tuthitu, bindungo bakulandetha ku South America na ku North America keho. Thinganyekeni Chindele wa kulibela chizalo cha munu nafumu ku Bangeledi na kupanga ku mikoti ya mamanya. Banu bakuzibala bakena kuya ku Bangeledi ku mikoti ya ku South Africa na mu bimbongi na mu mahya akama a mu Southern Rhodesia. Bakena kuja na buzalo bwabubwa kutubakana bwa Bindele ba bimbongi bya mu Mbunda. Bipako bya bakakufuma ku Bangeledi kubanga kubifuka mu bushweke. Bije byabibwa kusholoka nabyo ku mbongi, cho binayi, bapukula. Bikinga, makina a kutongetha, bikobelo na bizalo byoshe bije byabibwa ngwabo byapandele Bindele. Mu lifuti mwakobelele bungungu, Bambunda chababithile. Bimyene ba Bambunda bamo kubatabele kuthezela ndili yabo kuli basoba. Kubatabele baka bungungu kunena mpindangano lalo, embwe. Mu Ñinda muli Shwana Ngimbu Kapatitho, mwakele banalume batatu hembo lya Chitenga. Balingile bungungu bwa kushaka ngwabo Bindele bakobele mu membo baena kupiya banu. Baile ku mbongi mu bushweka kukalinga bungungu Shwana Ngimbu Kapatitho, ngwabo ashaka kwakukobelela ije mbongi na banu bendi, akayenyeke na kuipujula na kuilwitha Bindele. Bungungu bwa mu lihundi bwa kushaka kulwithilamo, kuitithilamo banu. Omo mwabizibile Shwana Ngimbu Kapatitho, Boshe batatu na banakazi babo batatu babakwatele na kubatwala ku nganda na kubatapa mitwe boshe. Mitwe yabo bakaitele ku binginga bya Mwene Libenga na Mwene Shwana Bitumbi mu Lulambo muna Lukula. Baka bungungu bamo, baka bungungu bamo babolokele ka bundondo. Olojo lifuti anga lyakele na lipuku na bukenya bwa kukwata-kwata banu baje kubasele kufweta lisimu na kubayandesa mu tumenga, bamo na kubathilamo. Mukemo bembile uje mwaso wa kulila omo ya bije bibamwene. Na lelo lino uje mwaso wapo wa kwimba mu myala ya kutha kwa munu mu nthande. Na lelo oshe Kambunda atumbula munu ngwendi, ngandi waya ku Lumbala, chinalumbuluna ngwabo ngandi watha nambe watoka. Kuya ku Lumbala chapwa kutha. Eye ndekesi yashangumukile mwije myaka iba binenele Maputukezi mu lifuti lya Mbunda. Maputukezi bapangesa Chiluchazi. Baluchazi bamo bezile mukutunga mu lifuti lya Mbunda mukati ka membo a Bambunda. Bimyene ba Bambunda babatambwile na kubatabesa kutunga. Batungile mu mitambela ya Kwitu Kwanabale, lifuti lya Mwene Kabala Takawewe, lifuti lya Mwene Yamba-yamba Kapanda, kukeko kwakashombwelele Mwene Chingumbe balishano Kakuhu Kamusholo, mwakele mu bungenzi bwa kwita Mwaita munaina Mwene Yamba-yamba mu lifuti lya Mbunda. Mbili, lifuti lya Mwene Ngunga ya Mbalaka ya Musoka. Mabinga, lifuti lya Mwene Tuta. Mwene Yamba-yamba wasezele Mwene Tuta ku Mabinga, na Mwata Chikongo ku Kwebe. Kukwete kwaile na kutunga Mwene Likisi lya Muwawa mu myaka ya Mwene Nyumbu Luputa. Muye, lifuti lya Mwene Ngandalo na Mwene Mbamba. Kangombe, lifuti lya Mwene Thapeyo ya Thingithingi, ku ndonga ya Kubangui, Mwene Nyumbu, Mwene Nyundu, Mwene Limbuti lya Mungindu, na Mwene Kaliki ka Mambeli, na Mwene Kambindo Myoko. Kashamba, lifuti lya Mwene Thoma. Mwangai, lifuti lya Mwene Katheketheke na Mwene Ndongo, bana ba Mwene Kamba, bafumine ku Methimoi ku chaba cha Lyambai. Likelyo lyashwanene Mwene Nyumbu Luputa Katongotongo Likisi lya Mbunda taikanda ashwane ha bumwene bwa ngoma bwa Chundi. Mwengile munaina Mwene Ngonga Chiteta, kwakatunga nganda yendi ku Luwei. Wafumine ku Mwangai na Lutwai. Kwamutumine inanu Mwene Chingumbe mu kukashwana lije lifuti. Kangamba, lifuti lya Mwene Kangamba, mwene wa mukulunu wa Mbunda mu ndonga ya Kubangwi, Kangombe, Tembwe, Kashamba na Muye. Ntiengu, lifuti lya Mwene Lyelu, Makuwa, na Mwene Chinjanga cha Malemu. Chikului, lifuti lya Mwene Kalimbwe. Chumi, lifuti lya Mwene Katuya na Mwene Kanjonja. Mushuma, lifuti lya Mwene Makai lya Wema na Mwene Shwana Mbambi. Sheshe, lifuti lya Mwene Likupe na Mwene Lyelu. Ng'inda ya Kathanga, lifuti lya Mwene Kathanga na baMwene Kalipate na baMwene Malao na Mwene Ngongola na Mwene Mulyata mu Tundombe. Kunjamba, lifuti lya Mwene Mbandwa ya Chikeba. Bimbongi bikwabo mwakele bimyene ba bambunda ebi: Lwenge, Nankoba, Kashamba, Liwungu, Tembwe, Lumbalangimbu, Lumai na Mitete. Mu yandukile ndita ya bakamalata ya kusokola Angola na lifuti lya Mbunda hamo, bamwene wa ngoma Kazungo Shanda walikutile kupanga mu MPLA, chikungulukilo cha kusokola lifuti lya Angola kulifumisa ku Maputukezi. Wapule mukulunu wa mutambela wa kulibanga, Sector 1, wa muchitatu, Zone C. Mu mwaka wa 1972, Mwene Kazungo wafumine mu Mbunda na kuyanda mu lifuti lya Zambia ngwendi ndita ichitule waile mwilile. Mwene Kazungo waketele mu Lusaka, mu Kaoma na mu Mungu, na kumona bambunda ba mu Zambia. Cho nawa muje mu lifuti lya Zambia, Mwene Kazungo Shanda bamusanene ku chikungulukilo cha MPLA, mangana ambulule obo bukalu bakele na kunena Maputukezi ku banu, bwa kwitila byemba bya kubolesa byakulya bya mu Angola. Cho nawa walimwene na mukulunu wa lifuti lya Zambia, President Kenneth Kaunda, simbu ije. Mande ya Mwene Mbandu Kazungo Shanda yatabukile mu Zambia ha limbo lya Ndondo mu mbonge ya Kalabo, mutambela wa Kaole, ngonde ya Kashukwe, August, mwaka wa 1974. Kutambula baje baile mu njenje, ku bimyene na ku ngubulu. Mwene Mbandu wa muchibali Kazungo Shanda na Mwata Lyambombola ha litango lya 8 mu ngonde ya Kapepo, September 1972, omo bambunda ba mu Lusaka mu lifuti lya Zambia bakele na chilika cha kusikama na mwene wabo ku njubo ya ba Beni Manjengo Luneta ku Chilenje mu Lusaka. Kutambula baje baile mu njenje, ku bimyene na ku ngubulu. Baje bambunda baile mu Buluyi mu lifuti lya Zambia, baile na kweta mutanya mwelu, kubaile mu bushweka embwe, baileile mu bwingi bwa membo a mutunu, bakele na kwenda byendo. Kwakatulila-tulila kuli babenya membo, okwo kubashakele kutunga. Omo bamanithile kutunga bipundo, cho uje mukulunu wa lije limbo kubanatulila abatwala kuli nduna wa uje mutambela, batumbula ngwabo Silalo Induna. Banalume bakukola lika na bakwenje bakebo batwalele-twalele kuli Silalo Induna. Banakazi na banike bathalele-thalele kuje kwimbo lya uje mwata wa limbo wa Kaluyi nambe wa Kambunda, indi Kankoya kubatulilile. Cho uje mwata wa limbo wakasholwele baje bangendi kuli uje Silalo Induna ngwendi, aba banu banatundu ku Mbunda ku Malao, banatulila kwimbo lyange, banaija mukutunga. Uje Silalo Induna. Uje Silalo Induna wabenduthile na kubehula mubendelele, na bukalu bubamwene, oshe bendele bwino, wabehwile mubanapu, wabehwile na ndonga ibatundile, na mwene wabo wa muje mu mutambela ubatundile. Kumanetha, wabalekele mashiko akukala nawo mu Buluyi, na kubaleka kuononoka kufweta lithimu na mulambu kuli mwene ngwe muba bawanenene. Uje Silalo Induna walekele uje mukulunu wa limbo kubatulilile baje bangendi, kukabaleka mutambela wa kutunga limbo lyabo. Oshe bandu babangi ba limbo lya kama, hamwe nendi waeleko kukakwatha kubawanena mutambela wa kutunga. Bambunda bakena kutunga mu nunda kethi mu chana. Silalo Induna wabalekele kutunga mithatha yabo, na kulima, na kushinja myanda, na kukuna bimbuto byabo. Cho uje mukulunu wa lije limbo lya bangendi na banu bendi baje batakamene, babakwenje, bakwambata, hamo na uje babenya limbo kubatulilile, baile na kukashokolola kuli mwene uje, mwene wa uje mutambela, ngechi mwa ku mutambela wa Lukona ku Libonda. Wa ku Senanga ku Nalolo, wa ku Mungu ku Lyaluyi, kuli mwata wa mwene wa Buluyi. Ku Mankoya Kaoma, kuli Mwene Mutondo na Mwene Kahale, Naliyele te kanda aije mu Kaoma. Ku Chisheke na ku Mwandi. Mbongi ya Lukulu ya ololo, mwapwile mu Mungu, muje muli mbongi ya Lukulu. Kwakele lika muna mwene kuje ku Lukulu. Cho bafumine-fumine kuli mwene wa obo mutambela, belukile ku mithatha yabo. Munima ya bingonde indi mwaka, cho uje Silalo Induna watwalele baje banalume na bakwenje ba lije limbo lya bungendi ku mbongi, kuli chindele wa oyo mbongi, bakabanenanene bitupa, na kushangumuka kufweta lithimu ha mwaka na mwaka. Oshe bandu babangi bapwile mu kukala na libulu lya limbo, cho babanene libulu lya limbo abo lika. Oshe babandondo, cho bakumbasanene mu libulu lya obo babenya limbo mu kuba, kubatungilile. Kuli Alui, kuli mwene wa Balui, bakena kutwalako baje bimyata bakama, bakama bebile ibile na membo akama. Bakena kutwalako bana babimyene, baje bakule bana babimyene ba ku Mbunda. Kuje kuli Alui kwakele manduna bakena kuimanena mitambela na bilalo bya lifuti lyoshe lya Bului. Mu lyathokekele lifuti lya Zambia mu ngubulu ya bindele, boshe baje bebile mu Bului, na bana babo baje bakuthemukilile mu Bului, na batekuli abo, na batekulila, boshe babanene kupwa ba lifuti lya Zambia, hamo na Balui na Bankoya. Myaka yalaja, kukwakele binginga bya kusheba ngwe bitapalo, nge shimwa nginga ya mandandi ije iliko mukati ka lifuti lya Bului na Mbunda. Kwakele binginga bya miyati ya banu keho. Balingile aba ba muyati wa kuli mwene ou, bakwabo ba muyati wa kuli mwene mukwabo, na muyati wendi na banu bendi. Haje habaliwanena miyati na nginga bwino yayi, banu oku noku balishombwela. Na kubawana bapwa banu ba miyati ibali, noku noku kwoshe kwabo. Omo ya kulisemena. Kuje ku Nyengo, na ku Makoma, na ku Mwenyi, na ku Mashi, banu ba miyati eyi, bakebo balinga binginga na Bambunda ba ku Mbunda. Mubatabwile nginga bindele ba Maingilishi na Maputukezi mu 1914, lifuti lya Mbunda lyahwililile mukati ka mutambela wa Maputukezi, kubanga baje Bambunda bakele mu Bului, nge shimwa baMwene Mundu, na baka Mwene Kandala, baka Mwene Chiyengele, na Mwene Chikufele, bakebo bebile mu myaka yalaja manene. Kusokoka kwa Angola na lifuti lya Mbunda hamo ku ngubulu ya Maputukezi. Bambunda bayandele kwetela noho bakamalata ba MPLA, na bakwabo ba UNITA na FNLA balwililile lifuti na mata a tuhya na kufumisa ngubulu ya Maputukezi mu Angola. Olu luzi nawa lwamwene Bambunda babangi kufuma mu Angola na kukobela mu lifuti lya Zambia na Namibia, na kuliwana na bushoko bwabo balibangele laja. Lifuti lya Angola lyasokokele ku ngubulu ya Maputukezi ha litangwa lya 11 mu ngonde ya Kavimbi, November, mu mwaka wa 1975. Olojo munima ya kusokoka kwa Angola, mwetile nawa ndita ya mesho ngengu mukati ka ngubulu ya MPLA mu Angola na chikungulukilo cha UNITA. Oyo ndita nawa yamwene Bambunda babangi kutewa mu Angola na kukobela mu Zambia. Eyi ndita yakuhwile munima ya mashwalale ba MPLA mubathile ntwama ya chikungulukilo cha UNITA litangwa lya 22 mu ngonde ya Kutatu, February, mwaka wa 2002, munima ya kulikuta chizibathano mukati ka ngubulu ya MPLA mu Angola na chikungulukilo cha UNITA mu ngonde ya Kuhu, April, mu mwaka wa 2002. Athinoni Angola itumbame mu kwoloka. Oho Bambunda babangi tai banatewela mafuti eka na mitambela yeka mweta Angola. Mbongi ya Lumbala Ngimbu baipujwe mu ndita. Majwi aba Julio Augusto Kwandu, mukulunu wa nguvulu ya Angola ku Lumbala Ngimbu. Thimbu oyo ngwabo Lumbala Ngimbu yapule shwata. Mwohele bimbanje wo, wo, wo. Bandu boshe batewelemo. Lelo lino nguvulu ya impela ya lifuti lya Angola bali na kutunga ilye mbongi nawa. Bambunda na miyati ikwabo banelukilamo. Biendo bya Bambunda bya kulibanga kufuma mu lifuti lya Mbunda kukobela mu lifuti lya Zambia nge cimwa mutunabanga kuthimutwiya, byapule byabaje bajabukile na bimyene babo, bamwene Mundu, bamwene Kandala, bamwene Ciyengele, aba boshe kubatewele ndita. Mwafwa bajabukile tai Maputukezi kanda bakobele mu lifuti lya Mbunda. Biendo bya Bambunda ba mucibali kufuma mu Angola kukobela mu lifuti lya Zambia, byapule byabaje batewele hakuwa ku moko ya mu ndita ya Kolongongo. Biendo bya Bambunda ba mucitatu kufuma mu Angola kukobela mu lifuti lya Zambia, byapule byabaje batewele mu ndita ya kusokoka kwa lifuti lya Angola ku nguvulu ya Maputukezi. Biendo bya mamanithelo bya Bambunda ba muciwana kufuma mu lifuti lya Angola kukobela mu lifuti lya Zambia, byapule byabaje batewele ndita ya mukati ka nguvulu ya impela mu Angola na cikungulukilo ca UNITA. Ndita ya mukati ka nguvulu ya impela mu Angola na cikungulukilo ca UNITA tai kanda ishangumuke, Bambunda babatandele na kuwana banapu bita bitanu na bitatu bya makulukadhi, 800,000, mu lifuti lya Mbunda, nge ci mwa kutanda kwa lifuti kwakeleho mu mwaka wa 1980 census. Muyahwile ije ndita, mamanithelelo a ngonde ya Kathikana, May, mu mwaka wa 2006, Bambunda balitulile lika 450,000, 450,000, kufuma mu 800,000. Kushoho, Bambunda bashangumukile kwiluka mu lifuti lyabo, kabundondo, kabundondo. Kufuma ngonde ya Lipepo, October, mwaka wa 2002, kweta litangwa lya 17, mu ngonde ya Kathikana, May, mwaka wa 2006, Bambunda babatandele kupwa makumi abali na babali ba makulukadhi, na bita bitanu na biwana na makumi atanu na awana na babali, 22,972, bathonekele na kwiluka kwabo mu mbongi ya Lumbala Ngimbu. Ouke mudhimbu wa baka United Nations High Commissioner for Refugees bakena kumona bya baka kutewa na kwiluka kwa banu mu lifuti lya Angola. Mbundu oyo, mbundu oyo, mbundu oyo, mbundu oyo,